أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأمهات المؤمنين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. АлхӀямдулилла, Аллагьис садади хӀямд бахъаб. Аллагьни субхӀянаху ва тагӀяла дахъал нигӀматуни гили, вегӀла хулатера, вегӀла камтера, жимгӀятера, вегӀла Аллагьни гӀязза ва жалла адамис гес уруй нигӀматуни нушаб гили, Аллагьни нуша декӀардарибил Аллагьис деза бахъаб. Амин. Нушани далути кем далхӀедалути дахъал сар диназу Аллагьни дариб нигӀматуни. Нушаб ачихъли дула сари дакӀудухъунти нигӀматуни кем, дигӀянти, далхӀедалути, кӀапӀти гъайра гьан дахъал сари. Лерсахъай нигӀматунес Аллагьни нушаки дарибти Аллагьи шукру бахъа. Динна узбаштуя, нушала хабар саби Тамиму Дари букӀуй асхӀябла радияллаху анхӀу. Хила хабар саби, саби бууй мер, хулал хӀеркӀ вакӀили, иха духӀнадухъа шин, бууни саби, саби буйшигъуна виштӀал секӀал. ИхатӀан саби дурабухъунти саби. Дурабухъа цабехӀти Шамла ганзубази дяхӀ эрбеънти саби. ЦабехӀти эрбеънти саби гъумла авлахъуначи дяхӀ ихайха эрба. ЦабехӀти эрбеънти саби гьусягӀят их Палестинала мижитлаби Кьудс ихайха дяхӀ эрбеънти саби. Хеб дутӀа гӀялуби саб чула ши. Саби жура-журала, ахъти кочуй замана, ахала мерла адамти жура-журала гӀибадатла къаршибикили. ЦабехӀти калун укар ихтила духӀнакан их Муштари букӀуй вегӀла хулал ургӀесавли гьамуршис. ВерхӀел сягӀлакан вегӀла хулал кибиуй замана шала хӀял шала букӀуй, Муштари букӀуй ургӀелебис. Ихис гӀибадат бирули бубукӀар чула цабехӀ. Чула шилизакан ца кьукьа. Сари укар их Шамлизе дяхӀ, ихайха дяхӀ эрдеунти гьунти укар. Насранила или, ГӀиса идбагла динла или, ихунти журала дум диру лебти. Ахти адамтачил дахъти кив замана ахтила дин чуни кьабулбарили, ахтил динизи сари духӀнадирхъуна укар. Нуша гьусягӀят христианти дукехӀе, ихан ихтил динизи. Ах замана Аллагьла Расулра саллаллаху гӀялайхи ва саллям гьай дакӀухӀевхъунил, сайра ахтил динизе духӀнабухъа. Ахтила чула жузезе каручӀули, хӀятта иш Тамиму Дари чула духӀна, их насрани ва христиантала духӀна гӀялимла даражаки ваибкар. Хе, сунен дахъал жузе далчӀаса удалули сунен. Ца баре укар сунес шерикала шилизе, мякьлала шилизе, ца хӀябал къуллукъ дакӀудухъункар сунела хайрас. Ихъахъада гьар гӀерас сунела гӀялимла палтар, ахсамаки уте хулал цӀударашуна гӀябара кикӀули, ихтила чермара кикӀули, чуни гӀялимтин киркӀутаунти, ихе дураухъункар сай. Дураухъа вашули сунела эрейнуни шилизе, сунела къуллукъ мерра дарили сайра бажардихӀейкира къурчабулвакӀес. Их сунес гӀягӀнибикибкар дуяла ваили цӀябикили гьуйке дуеберкӀес хӀяжатбикибкар сунес. Иха сай, гьанна усал гьасра, къаярва или бургар или, сай усахьес алавакӀиб замана, урухинира ицӀибил, дурала, дуракал хӀуй, сягӀун дигар секӀал жан бахъаб, дигар адамти бахъаб, си дигар вакӀес асубуруй. Урехи лебра укар сунела. Их замана хила гьатӀи ихуна мела сунеке урехи вакӀибил, ихтахӀерике сай кьакьа вакӀибил журала адамни буруй балга белчӀун укар сунен, их самайке идваг вакӀайкем, дин вакӀайкем сабиш. Сунени ира укар, ну иш, ну калхуй къадала ахирке къакъбяхъили, ахирни ихнилизи сайра. Ну ишике хулукӀуйрайла къадализи, хунта гъай тӀарибкар ахин. Уштуя шагьудикекем, ну, хӀуни ихӀяба лукӀуя, ну къадализи. Их замана ахти гъай тӀариб заман сунени кехӀею журала адамла тӀама бакьиб. Царайн тӀама дарибкар. Илди хӀуни дурути гъай дархьти хӀена ил тӀама дарибкар сунес. Илди гъай удасес, илунтала пикри, илуна гӀякьида увасахъес дакӀухъунил идбаг лев ила бурибкар. Амма сунен киули хӀенукӀур гъайикӀуй адам. Ихинибкар, ихти кьабилазакан идваг дакӀухъа сай лебкар, вегӀла идваг дакӀухъа сай. Нушара ихес гӀелакан даттихьила, хила гьунибуцили, их нушани марварили, ихес гӀелакан даттихьил илунти се утеке къакъ хӀебирхъахъес. Нуша дурсри дарибтира. Нуша негъахъбирхъуй Аллагьли кесабили тамандариб. Их замана Тамиму Дари сай лехӀихъили, ахирдан сунела гъай дурайкем тамандубхӀели, гӀяхӀял пикризир ярхурукӀар, ахъ сунени жуза делчӀунтахъал, Тавреттезе, Инжилтезе, царалта жуза лерти сани. Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям хасиятуни кайхьихьили, ишбархӀи ца биру, жагьял ца биру, цали ца гӀелакан мугӀжизатуни лерирес аут лерти сани. ГӀяхӀти ке пикриукӀули, ва гьанна идваг вала гьанна ихти нуни ахтардирес гӀягӀнисари, гӀелакикес гӀягӀнисари или, гӀяхӀти ке пикриукӀули, дахъал секӀал тикрардаирукӀар, уркӀилак. Урашала дикибхӀели, сай эрейнукӀар, сунела мударрисла ана калунил, хулал чула динла, хулал шейхичи эрейнукӀар. Сунела гӀилмули керад нуни къаррахъиби, ну кайзубил, сунела ихласи кера, ну кайзубил. Эре, нахиза хьарбаирукӀар, яра хевун гьамдуе, хуна идваг вакӀибила бурибга хини, ва ибилу замана, ле хьарбаибгар ахиз. Ах гӀялимни ибкар сунезе, цацӀемну дикибил хуна адам сайри ибкар. Илила замана ва ибил саби лебкар. Илила заман ва ибил саби. ХӀекем царал адам гьадимайкав, илис гӀелакан ватихьес или киман арухесни, ва гӀягӀни дурхӀядагили киман аруха или лебкар. Аллагьла Расулка саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ВакӀира укар хъули. Хъули вакӀира сунела гьинд букӀуй удзира варгъира сайра. Дурадухъун укар арагь Аллагьла Расулчу саллаллаху гӀялайхи ва саллям Мадиназе арахӀрайда. Аллагьла Расул чӀярба мижитла ва ибхӀели, мижитла мякьла баиб заман чуни чула хъу кадирти ахъти эрвенти саути ахътира дигьунра укар. ДухӀнатурхаунавкӀун мижитла Аллагьла Расулчи саллаллаху гӀялайхи ва саллям. КиравкӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям киибхӀелал, цаара мугӀжизат кибайкем, хасиятуни хартаикем, ахила идваг цанила печать лебил саби буисабай, ахъ кибайкем, заттара кехӀебаиб гъай айкем хӀулбени вахъибхӀела багьурукӀар, ихъали марали идваг сайли багьурукӀар сунени. Эрена укар сунени Аллагьла Расулчи саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Аллагьла Расулзе гьурира укар. ХӀед гӀелакаватихес вакӀибиралли ибкар. Сунени Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям кьавлувалла, иман шагьада ардухъахъила. Урала саби Аллагьла Расулни саби гъай дарили, сахӀаба Кьурайтличи хӀебарили, чулуркур бяхӀил дарили их замана ишини Тамиму Дарини хьарбаиу саби идвагизе, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «Эй, Аллагьла Расул, инналлаха музхирун динака, хӀела иш дин хӀуни дакӀубарибил, иш ачихъбиру, хӀела я Аллагьни ачихъбируй саби иш, иш гӀяйбируй саб. Ва наширун ливаака фил афакъ, лерира дунъяла кьялу-кьялубаке хӀела иш динла байрахъ гӀяйбируй саби». Эй, Аллагьла Расул, ира укӀура сунени, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Их дила ши, ве дила ши, суна гъатми бишилева, гах хӀеркӀвакӀ. Ах ши Жибрин мукӀуй сунес ши. Ах ши, аха шира була ахатан. Ихта гьареке аха, иха дин ва иб замана, аха шилике, ну векӀвалли ах шила ихтияр дизе ва текарли. О, Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Гьачам лебилен аха ши. Урвай Аллагь сунени ибкар. Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям, «Гьия лака», их хӀед буралли. ХӀу дахъа векӀили букӀун. Аллагьла Расулли гьайра ибкар, хин тилат берукӀа, я Расулаллагь, ца хъагъат белкӀа, чӀягӀяцара буриса калена, нахта къала дусмадикис асубури саби. Ца хъагъат белкӀа, хӀелукӀа дуйла тилат вайрукӀа. Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям белкӀа хъатра бетибкӀун. Их Жибрил мукӀуй ши, ишил ахъби гӀедил сунела аслула ши. Аха дин була, вакӀила дин гӀяйбула, аха бусурманти буби замана, иши ики хӀерукӀесил дин гӀяйбарахъес, ца гьанна нушала имам ана цахӀе, иш Тамиму Дари урарила. Хун хъатбиубкӀун. ДикибкӀар, варуби дикибкӀар, дусми дикибкӀар, ислам гӀяйбукӀула, ислам имцӀабукӀула. Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям дунъяда кехӀдихьикибкӀар. Ихта гьареке Абу Бакр асхӀяб, пачаули Абу Бакр асхӀябра ятихъикибкӀар дунъялизик. ЕцӀну шурасил дус, ГӀумар асхӀяб бусурмантала пачауби замана. Сунени ГӀямру бин ал-ГӀяс вархаили, ихти шагьурти ибкахъес ихбас войскаличил, аскарчил вархаили замана. Их замана ихайха дяхӀ ваили, ГӀямру бин ал-ГӀяс, ах шила адамти духӀнаухъахъа, ахъ бусурман убти саб ахъти шила адамти. Урала шиниба багьубхӀели, аха дин ваибил, ГӀумар асхӀябни вархаибил аскар ваили, ахтини ислам кьабулбарибил, чула бусурмантала някъ бакӀибил багьуби замана, ГӀумар асхӀябчу гӀергӀя, ихини Тамиму Дарини ит нушара дус гьадиал, вуби секӀал. Аха гьамушиби саби Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи, ит нушара дус гьадиан, дахъал дус мадли саби. ГӀумар асхӀябзе иби саби Тамиму Дарини, эй, ГӀумар, эй, бусурмантал пача, хӀед тамхӀебиркуру, Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, лугасра ибил их ши дила ши. Ихана бусурманта някъ бакӀили, гаха, нам хӀелуга духили, или. Аха, макьалабти ГӀумар асхӀябча макьалабти цара асхӀябтани ибкӀар, сенебикьидеш диру гьай, Аллагьла Расул хӀед лугасра ибнилике сенебикьидеш диру гьай или? Их замана ГӀумар асхӀябни ибкӀар, радияллаху анху, ах сунечил вахлавилизи нуни бикьидеш дири сай лебкӀур. Ахти дахъал гьадил дусме ну левре илича варх, Аллагьла Расул илича вягӀда бируй замана, или някъа хъатра леби сабал сунени лебкӀур. Их замана ГӀумар асхӀябни, радияллаху анху, ахшилике бекӀварили, ахшила аса имам ана варили ихибкӀур Тамиму Дари, радияллаху анху. Их Тамиму Дари Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хайрайкен мижитлакан тайдехӀевли, мижитла духӀна ули уйси. ГӀяхӀял хулал замана сунен мижитла буркӀули уйси. Мижитлакан ца ара ахъла икан дурахӀерхесла ана, ихе адамтани хӀябал ибкӀур сай. Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Кьуръан лукӀахъути асхӀябти бутеса, нушани нушаб бетехбикиб чумира. Гьай, шуял асхӀябти саби, сунечи вахӀи бакӀибхӀелал, Жабраил малаик вакӀибхӀелал, Жабраил малаикзакан акьукьунхӀелал сай, вевварили, ихтила духӀнакан ца гьари белкӀи, их хураву дикки гьанна или, лукӀахъули буис. Ихтила духӀнакан, шула духӀнакан иш Тамиму Дарира левиревкур. Аллагьла Расулли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, их Кьуръан лукӀахъес сайра декӀарварибиревкур. Сескунай? Их христианталара, царалталара дахъал жуза делкӀа, сунела лукӀес, учӀес балу ихуна цай гӀилму лебил журал адам исай гӀяхӀил гьатӀирани, ихвандан декӀарварибиревкур Тамиму Дарира, радияллаху анху. Их Тамиму Дари сай сунела кьаркьайчара, сунела рухӀичара, ихе Аллагьис бири гӀибадатикеси дяхӀкизубкӀар. Дуяла биалакан жи укеси эрхибкӀур Тамиму Дари. Хъунатила сунела вяхӀизе дакӀурибкӀур. Ца дуяхӀна, кӀел дуяхӀна, гьар дуя берхӀехъу замана, ца имцӀала адам настроение вакӀил имцӀала шаддеш лябяхӀели. Хьарбаибси ва ахтардварибхӀели, хунсакӀал Тамиму Дари, яри, берхӀехъутаза, хунсакӀал бурулика, се саби хила гӀяламатли. Тамиму Дарини ибкӀар, гьанна кецбарул саби, илгъуна замана кецбарул саби. Лебира адамти гъусаванхӀела. Ахти гӀябукӀути, Аллагь намра дигахъес, Аллагь намра дигахъес, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ай, намра дигахъес дин, нура сайрекӀун, вегӀла цӀакьил дин биран, ил гӀябукӀанти. Вот ахти гьанкӀли буцили гъусаванхӀела лебира, гъусаван замана, кикули дила жагати амъути палтара, чархвали жагай гӀятирра, дяхӀкизул Аллагьике, дила гьалималира духӀнарти Аллагьике дяхӀкизули, ихе замана харжбири замана лябахӀели, хъунати усрали ва сай. Ихе сунени тагьажудла дуя мицӀибанивал тайбалтибкӀур. Дахъал дусманивал тайбалтули. Сай учӀуйлакан сунес, хе Кьурайзакан учӀуйлакан бакӀалакан аят, сунеза гьалжана лебил, гьалжана ахъу кайбукӀуй, сунела шавкъ уркӀи бяхӀбиркула сабар ислана хӀял шавкъан дурикӀур. УчӀуйлакан сунес жагьаннамике гъайдукӀути, гӀязабтеке гъайдукӀути аятмеке къаршиикиб замана, сай хӀял урухила хулал биса дурахъила хӀял пашмандеш лябил барсуник. ХӀятта ца дуяла хабар буруса Тамиму Дарила, радияллаху анху, хе дуяла дехӀебайки кочизухӀели, сай учӀулакан сай ваибкар аятики Кьурайза, Бисмиллахир Рахманир Рахим, Суратул Жасиятизи 21-сил аятики ваибкар. Аллагь сунеза укуй: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. Хил мягӀна саби: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. Илдигъунти адамтас гьанбиркуй укар Аллагь ГӀязза ва Жалла. Вайти дарили чуни, гунагьуни дариб чуни, хӀярамти дариб чуни, Аллагь разихӀеркути саути дариб. ГӀяхӀти дирути адамтас гьанбиркуй укар, нуни саби бирис сайла, Аллагьикир иман аргъахъил гӀяхӀти гӀямултини биранти ана бирисан гӀяхӀтили гьанбиркуй укар сили. Аллагь сунеза укуй. Гунагьуни биранте леб. Аллагьни дихибти дазурти алхъанте леб. Аллагьни дихибти хӀярамти саути, ахти дирути гӀясибирути анути, ахтиса гьанбиркуй укар. Аллагь ГӀязза ва Жалла иман рарухъили Аллагьике кабизубил, гьалли-мали уркӀи-уркӀилакан Аллагьизекан урухбукӀуй, Аллагьизекан урузбукӀуй, гӀяхӀти гӀямутини биранти, ахтира цаънабирис нуни гьанбиркуй укар адамтис. Их аят сунени ваиб замана, их аят хӀял тикрарбарибкӀур сунени, хӀял исули, хӀял Аллагьизекан урухукӀули, хӀятта гьурули тарихизе шала дикайкем укуяна, шала шиштайкем сунени хӀял их аят тикрарбарибкӀур. Сай Аллагьис бири гӀибадатли хӀял вазунили, хӀял Аллагь шавкъ ичал хьунул ибкӀур. Ца дуе сунедакан тагьажудла дехӀбатурхъун укар хизик. Сунеке хъугӀ ахъубикили, сисен бубирал. Ца дуе сунен тагьажуд хӀебариб замана, ца дусни сунела кьаркьайс наказание балли, дуяла усехӀе укар хӀечи. ХӀерала къухӀи дукули букӀуяна, дуяла кьаркьайс сунела наказание балли, ца дусни дуяла усехӀе укар. Хьуна сай Тамиму Дари, радияллаху анху. Тамиму Дари гьалмала сунес царалте асхӀябтесра, царалтесра хӀебувил, хьуна хулал хабар леб саб Тамиму Дарила, радияллаху анху. Сагъун хабар саби? И хабар саби Тамиму Дарини радияллаху анху Дажжал кивиси. Тамиму Дарила хабар леб саби Дажжал кивил. Гьай, илхинира сунечи бахъ лебти адамтани рикӀан Дажжал киибли. Амма киштин киибси. Нахил хабар гьамушай ца бара агъабикалира. ФатӀимат нибуру саби Къайсла рурси. Ца бари бикӀар, Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям гӀябукӀанти. Ахти азан бучӀутен Билалгъунти царалтани гӀябахъиб бкӀар, «Ас-салата жамиа, ас-салата жамиа», ила азан бучӀуяна хӀябукӀула, ихил мягӀна саб, укидикке, укибкахъес гӀябирхъули укар их. ГӀябахъила укидиккира укар мижитла. Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям дехӀибар замана арбаили були сунела. Их дехӀибар замана арбаила чуни дехӀибар даира укар. Гьанна ишин бури сари, ну, хьунала гӀела сачи укар, гьатӀи Амр Сулайли лебри укар. ДехӀиба тамандуй замана Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям минбарикке. Сунела минбар, хьуна сахӀяба канцӀихъичил ишла сакал уйсаб Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ихика ахъуйккира бурсай. Аллагьла Расул ахъуйккила, жи вахъиб. Ахъуйккила, жага сунела цула кидесан, жага жи вахъила. Сунени букар, цара хӀуша одизула, шайтан армагьата или букар. Анан сунени бури сакалемни, лерира кадилда или букар. Урахар ва ибкар, «Атадруна лима жама'тукум?» Валдай, сес нуни хӀуша укидахъибта или, или ибкар итбар. Чуни лебсахъени гъатта жаваб гибкар, «Аллагьу ва расулуху а'лам». ХӀебалехӀра, Аллагьнира Аллагьла Расулнира балай или бкар. Их замана Аллагьла Расулни букар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, «Валлагьи, нуни хӀуша цахӀнадяхъиб тяхӀянда или букар, ца сегъумалар урехила секӀал бурес, яра ца сегъума секӀал хьулдарес, цахӀнадяхъиб тяхӀянда или букар. Нуни цахӀнадяхъибтири хӀуша или букар, иш Тамиму Дари халиуил кяхъиб Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ишини букар, хӀушани валда иш, исламики вакӀи кемал, христиантала диники, гӀяхӀли кяхӀтила дин жагала, багьула, варкьула, изучатварила, хӀятил бухӀнакан гӀялимла камли адам сайри или букар». ВакӀила ислам кьабулварили, Аллагьла Расул сунечил договордарили, сунес гӀелакаватдихьили, хьун адам сай Тамиму Дари хӀушани валда или букар. Ишини дизе хабар буриб или букар, дизе хабар буриб. Нуни хӀушази бурибил, гьалималира, Аллагьни гӀязза ва жалла Кьуръайзи ихтахӀеркӀи дизе багьахъубил вахӀи вархиули, Дажжалла хӀукун ишини дизе хабар буриб букар, кӀелар цантакӀиб хабарти или букар, ца саб хабар или букар. Их замана Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям Тамиму Дарини сунеза бурибил хӀядис ва хабар, их буриб саби Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям царалтас. Ха гӀялимта букар, их лебилгьена царалт асхӀябтас. Аллагьла Расулни саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам хӀядисме дуртӀа сунени аса. ВахӀи вакӀили, тахӀрике, тахӀри сунела исламике балбикибтахӀи хӀядисме Аллагьла Расулни сунени са дуртӀи. Ва амма ки ихунти хулал цӀакьли секӀал сабкар, Тамиму Дари зака хӀядис асили Аллагьла Расулни саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам хабар асили, царалтес бурни, сескуна хер-хер цаъ гӀягӀнибандан ахъти. Их царалте бахъал азирти асхӀябтес хӀебикиб секӀал саб, агар секӀал сабкар их. Ихатар ва хӀясасакӀун шан Тамиму Дари Аллагьни гӀязза ва жалла кьабулбарибти закан, Аллагь сунекӀ разиикибти закан, Аллагьни сунела дурхъати гьалжунтази сакин иланти закан сайил. И хабар саби, гьанна Тамиму Дарин буруси Аллагь Расулли саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Нуша укар ца 30 адамличи укар, 30 адам, их хулати аркьаи меликаруй, урхнезекан, ихуна журала парахат камил кадила эрденав сари, даттихира укар. ГӀяхӀцад биштӀас айкьехӀенани, хулул вагами кахир чяхӀял духӀнахъун чимгӀятар лерти аркьа юкердаси дурадухъун теревкан. Чуни мерахъиб замана, тулхъунти шиш дуле, погода ваятбизуле, кьачхӀебилзуле, ихалкӀура сари, гуршадуле, миллардуле, чула дархархурти дуртар дягӀуле, ца бацни калунагур урхӀнизи. Тулхъунтин ихайхардирхъула, ишайшардирхъул гьеч чуки ирхӀел, се чула някъизак, цӀакьизакам се буле, их саби кабииб секӀал. Лукъа вацӀни кавнакӀар урхьулизи. БегӀлара кӀар хебуле ца островмела даиркур нуша. Ца остров лебилгъуна мекӀи, кашчахъи кӀапӀдизуркур. АхӀятан их хулал ахъа мел духӀнакан, диштӀати парахутуна, ахӀти някъбачил дашахъути, ахӀтира дурадяхъи сари, дурадухъа эрденукур, остров духӀнан, хъумиштӀала хӀерикӀилакан, духӀни эрденукур, остров. Их остров духӀнардини замана, гьай, сари, ахӀятан хурадул дашулелли, ца жангъуна секӀал бакӀибгар. Масалан, ца хӀяйвангъуна, примерно, ца ихун секӀал бакӀибгар, гӀяхӀял дахъал гъезбечил. ХӀерукал багьала ахӀен укар, гьадат ишбизубил, гӀелел ишбизубил эслана, масалан, гӀяхӀял дахъал, масалан, гамуши кердура, райцад, ца та гъезбе букуяна. Ихуна дахъал гъезбечил, гӀяхӀял гъезбизи гӀелабикиб секӀал, ца мицӀираг къаршикибгар сунес. Чус ихтили лебсахъес. Урухти герукар, ахизак сагаматни. Урала абахъала хунти гьарни, ахизи карбаси ниятти чалайнани. Ца вахла дубилакан гъай дурай хукар, яри, си сабри архӀевси, жан сабри архӀевси, мецерик сабри архӀели. Ихе вахла дурабер хукар гъай. Ахмед Зелин жан саби. Ахиза гъай букуй сабах, ахизак жаваб дигули лехӀенани, ца хе, ухъун хӀела дурабер хубири укар чула гъай. Ва маки Ахмед Зелак жан гъай букун укар чуча. Хинибгар, ну, жассасат сабра лебгу. Жассасатла мягӀна саби, ихъ Дажжалис хабурти дархиан, хабурти хӀядурдиран, хун сабра, ну, или. Хуна саби багьахъуйс. Хьарбаиркур, се саби ил жассасат букӀуси саби или? Хинибгар, шата дани лебгар, пала мел дани лебгар, иха адам бурар лебгар. Иха адам бурарни, иха дани или бурибгар чузи мер. Ва адамра гьанушибхӀели шини, адамтала хӀяланира далулбали шини, шайтӀан сабара, се балара суратти берхъубли, урурхъа дигиргур, къакъла хила мякьлаб катайди дургур сари, хъайхъа дагь, ахини мемала дагь эрденук. Эрденукара, хъайхъа даира укара, ха? Ха даиб замана нушаб адам къаршикибгар, хӀял хулал адам къаршикибгар, нушани ихунси алгъан гьалдикиб лехӀниркур. Сай хулал биркӀанти ахъти, улажун, ну, сипат хӀеварсан хӀял хулал адам сайревкур. Сайревкур, сунела дигьаревкур, цепичал, ишди кӀаранахъ шакхӀебикиб, ишдал дигьаревкур. Сайра вегӀла ишара цеп леревкӀур. Кьукьуберец ишара, ишди дигьа, ишди жи изахъуб букӀуяна, хе, кайахъи левревкӀур. Сай кибхӀела хӀял хулал адам сайревкӀура. Хьарбаиркур, яри, хӀу чи сайри, се саби хӀела анцӀбукьри, хьарбаиркур чуни. ИхинибкӀар, дила анцӀбукь багьули, ну, иша сай вархуши дакӀибтири, хӀуша лебкӀар. Ну, ишан кигӀуна, ихъуна адам сай, гьай, дила имцӀи сай балагарани, хӀуша чи саджи лебкӀар. Ишди нахӀна лебира хабар бургу, яхӀ дурадухъунтире ура, духъунти духъа, гьич качай дезула бацӀни калунраха. Ургала раха жо качбяхъи кат дезура шайтӀан, гьай, жиматигъунти кадил дакӀира, хӀе къаршибикиби, шин ахӀен дагтушибтира. Хабар бурибкӀар чун. Ил хабар бури замана хинибкӀар сунези. Суалти хьардаибгар, ихти суалти закан аргъесил сай Дажжал сай, или ура вегӀла сунени бубкӀа сай Дажжал сай. Ихтини хини хьарбаибгар цаси суал. Ишани диза хабар бура ибгар, Байсан букӀуй их шагьарла хурма лукӀулив, гьанна рахъ шагьарни дахъал хурма лукӀулив, ахала канцмени или хьарбаиб. Байсан букӀуй их шагьар сабкар сагъ Палестиназе, их, иха леби сабкар. Ахилана хурма лукули мана, их, дахъал дерхъила хурма лукули хьарбаиб. Чуни жаваб гира укур, ахис, ва хурма лукули кил мягӀна се саба, илата конкретный аргъес дигу, илата декар секӀал лебли, это аргъес дигу, или хьарбаиб чуни. Хинебкар, ахӀенра ибкар, сар ихътини галгвени цӀедехъ хурма лугулив или ибкар. Чуни ибкар лугули сар, лер, нушала духӀна хабар дикибти сари, хай халахъ шагьарни, ахала канзмани хӀял дахъал хурма лугуд сари. Хинебкар урала, ама иннаху юшику алла тусмир, заман ламан либкар, ила ца ара хурма лама хӀяви заман ламан либкар. Ну, ултӀухъа темаш дурабурсун ахӀениб сари. Ил вегӀла гьайра хьарбаибкар. БухӀяйрати ТӀабария букӀуй их хӀеркӀ саби. Ца кавгъуна хъулал, хъуна секӀал сабкар. ГӀяхӀла хъукан хьарбаибкар. Их кавла хъукан. Чуни хьарбаибкар, ил кавла хъукан хӀед именно се саби багьес дигуй? Села хъук саби хӀуни суал хьарбиили? Хинибкар, иха шин леру гьанара или. Чуни ибкар лер, хӀула кавса бел шин лер ила, ил хьарбаира, буира квар чуни. Их замана ихини ибкар, ила шин агар заман ламани лебква. Шин агар заман ламани лебква. Урбала хини хьарбаибкар, Зугъар букуй их мелала хала къуюлизе шин леру или хьарбаибкар. Их Зугъар букуй шагьаргъуна мер саби. Ахала къую, сагъла хъула къую буше, ахализе шин лерув или хьарбаибкар. Лер или жаваб гира кварцун, лер ила шин или. Их замана ихини букар, ламан замана лебкар, ила шин агар заман ламан лебкар. Ура хьарбаибкар, идбаг, вегӀлал идбаг дакӀухъунилу заман ва ибил ахирли хьарбаибкар. Се бариб ахӀен дакӀухъун или? Чуни ил укар дакӀухъун, Маккализиркан дакӀухъа, Маккализира кала сагӀат дусмени гьанна вакӀил Мадинази, Мадиназила бусягӀятла, хӀун жаваб бедиахъу чун. Их замана сунени хьарбаибкар, акьаталахул гӀяраб, гӀярабтани къаршивизули иличил давани дариб или лебкар, ахти дубти давани. Чуни лебкар, нагӀам, дариб, даван кадикиб лебкар. ХӀин хьарбаибкар, кайфа санагӀа бихӀим, се бариб ахӀи гӀярабти савал суни лебкар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Чуни жаваб гиревкар, вакӀиб, жура-жура гӀярабти вакӀиб, жура-журата даван кадикиб, ну гьанна лебира гӀярабтира мутӀигӀбакӀили, цагъалтира мутӀигӀбакӀили, хӀясаб хӀянкили жаваб гиревкар. Хурала хӀеб замана гӀярабтачил дикӀала, ургъу секӀал агарайла, хинебкар, тамашавла, къад кана залика, уже илаба ила, ил эбула, уже хӀянкили, илаба ибил замана или хьарбаибкар. Хинебкар, саби лебкар. Их замана хинебкар, ил гӀяхӀси саби лебкара. Ити гӀярабти хабурси мутӀигӀбакӀили, илаба ибил замана гӀяхӀси саби лебкар. Гьанна нуни хӀушала хабар бурес лебкар, дила хъукан. Ну ибкар, их, хӀушала идбагни дила хъукан хабурти дурес гӀягӀнисалли ибкар. Ну Дажжал сели лебкар. МасихӀи Дажжал сели лебкар. Ца сунна ибкар мехӀед хьарбаиб суал, ахти хурмани цӀедехъ, ахти Байсан букӀуй шагьарлизи цӀедехъ лукӀули виля. Ихти ибкар намгьадикан, ихти Яъжуж Маъжуж ил ахти нушани вайбирехъти. Ихти дурабурхъут сай ибкар, их заман ихти дурабурхъут заман ихти лаха галгиве, ихти гӀяхӀбизули ихти ца аста ахтини ихти сарудухъутели ибкар. Дучани. Нушала кӀесо хьарбаибил ихти шинла хъукан, кӀесар хӀябэсила къуюла хъукан, хӀеркӀла кавла хъукан. Ихти Яъжуж-Маъжужни ихала шин держа, ихти датӀалта лебкар. Намадикан дургъу царахтини. Значит, лертала гьачам ахтира дурабархъубла гӀямала гьачам заман набили. Ахти хадиади хардаибси ахӀен суалти, сунела заман баила вехӀен Аллагь исман. Урбала ибкар сунени. Ну, Идбагла хӀекьиза гъайикӀули хьарбаиб лебкар, гьачам Идбаг левли алакан, мицӀили хӀушала духӀна илди левли алакан, гьачам наб вакӀи замана ва иляхӀенна или хьарбаиб лебкар. Ну, иша Аллагьни ГӀязза ва Жалла, гьачам иха, сунела заман ма икем, кьачӀайбирай лебкар. Дила заман ваиб замана, ну дуравхъес шартӀай лебкар. 40 барил духӀна нуни ветахъхӀеибил, ну духӀнахӀехъуни я ши, я шагьар, я пачалихъла тяхӀярти сутун неркили. 40 баркаллири детихъи уца нунили. Ну духӀнаухъес хӀевруси лебкар Маккализир, Мадинализир. Ну чинар алавикӀуйра, ха духӀнаухъес, ахтира гӀяртӀаэс, дуэс, ахал халкь иргӀябарес, лерис, уртарес, ахти сунела ахти Аллагьни сунес кибли хӀянкибарес. Иха къараулти буралли лебкар Маккализир, Мадинализир бихибти. Дураса малайкуни къараулти барити, халати шушкумечал, дурасили хӀядурдарибти. Ахти зекну ахъуиэс, ахти иргӀябарес, ахти гӀяртӀаэс хӀейрус нуни леб. Чунара алавикӀусра, ва Макка дила ахъи хӀебикӀули леб. Ихъунти хабурти дурибгар. Их Дажжални хатӀан саби, урабакӀили, Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям буресил хабар. Аллагьла Расул хабар бурибхӀели, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьла Расул сунела дуйчал къотӀбарибгар минбарике. «Гьазихи ТӀайба, гьазихи ТӀайба, гьазихи ТӀайба», хӀяйна ибгар. Их Дажжал духӀнахӀерхуте иш сай левил сагъ Мадина, иш шагьарра, тахӀрикил Маккара сай лебкӀу. Наб тамашабизур ибкӀу Аллагьла Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям иш Тамимни бурибил хабар. Ихини цӀана-цӀана буриб укар. Нуни балуй Дажжалла хъукан лейла информацияра. Иш Тамимни бурибира цагъун царли укар. Их Дажжалла дугӀахъуй мер укар. Ахмерра их берхӀи гьабикӀумил закан хӀелабис асубра лебкӀу Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям. БерхӀи гьабикӀумил закан саби лебкӀу. Дажжал дугӀахъуй мер. Тамиму Дарра ихти 30-ира, яла каунтани ихтини Дажжал кибиси. Их Дажжалла сунела суалтачи гъайбухъахъуна, адам хъуна уиси Дажжал. Ит царата сунела сифатуни Дажжалла. Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, иш дунъялике, укӀар, иш дунъялике вегӀла урехил анцӀбукь, вегӀла гӀяхӀял ну урухкӀуси секӀал, укӀар, дила умматике, вегӀла цӀакьил секӀал, укӀар, наб гӀелакан Аллагьни ГӀязза ва Жалла иш дунъялике умматике бархиб, их Дажжал сай лебкӀу. ВегӀла урехила саби ца Дажжал. Дажжалла хӀянки саби, Дажжалла хӀянки саби, Аллагьис бири гӀибадат закан хӀу кевакӀахъни. Дажжализе хъуни ихтияр кил саби Аллагьни ГӀязза ва Жалла, хӀела иман хӀербирес багьандан, хӀела хӀял умцӀес багьандан. Дура, жура-жура хабарти гӀялимти нагьдушути, хӀядисмизакан асили. Дажжализе хъуни ихтияр кил саби, даже, укӀар, хӀела вегӀла дигуй неш мицӀирир, укӀар, сунес акӀубти кадли. Дудеш мицӀирир, укӀар. ХӀела узи, хӀед дигуй адам мицӀирир, укӀар. ХӀела акӀубти закан. ТяхӀярике давла миллионти, миллиардунти кадли, ма ила хала-хала бицӀилара та чуматан кибза арцамагулхъули. ИхтахӀерикехӀе, хъулатехӀе ца дунъяла ца гӀямалли секӀал, жура-жура гьар адам ца секӀал кихъули хӀявкӀур адам. Гьар сай хьулукӀуси секӀал лукӀа, укӀар, сунес гӀибадат бирахъес, сунес гӀякьу дихахъес, сунеке духӀнала гӀякьида, Аллагьли закан убасили сунеке баихунаси Дажжал хӀянки. Убяла ахъи хабар саб Дажжалис гӀелакан, убяла Магьди вакӀили, Магьдила рахти чула дубули, убяла ГӀиса ит вакӀвакӀилахъли, кьияматла дизнила рахти гӀяламатунала хабар сари. Нушаб гӀибрат асес гӀягӀниси кьал саби. Иш хабар закан. Их Дажжалла фитни закан дихӀяхъес багьандан нушани балгабирес Аллагьлизи. Ва я суриена, дурхӀядаги нуша мицӀирли лебес асубирси рах замана. Их хӀятта Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гьар дехӀдехӀбе гӀелакан, гьар дехӀдехӀбе гӀелакан, аттахӀият белчӀа бегӀла дехӀба тамаддарес салам кесадикан, балга бириб, икӀар, эй Аллагь, их Дажжалла фитни закан хӀуни ну ирцахъа. Аллагь Расулни бириб, икӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Сайс? Нушаб гӀелабад дасмандан. Пример сай Аллагь Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ДехӀибес гӀелакан. ИхтахӀерике, нушала гӀярмезни балале, дурхӀядагла гӀярмезни гъайукӀур бурес урар их балга. Рахла гӀярмизни багьбала хӀебалис уркӀила кан. АттахӀиятла чуна салам кесадикан гъайхӀевала. Кубтамизни гъайали, цаламизни гъайали дехӀедалкан гӀярмиз ахӀенил. УркӀилизи вакӀахъил, эй Аллагь, хӀуни их Дажжала фитназикан ну ихӀаба или. Их башахъес балгабирес дехӀеба духӀнабахъли. ДехӀеба дура, цалабти мусази гьар-гьар мела. Нушани их балган. Нушара, нушала хъалибаргра, нушала дикантера, нушала шимера. Их Дажжала фитназикан, эй Аллагь, хӀуни дехӀаба или. Балгабирес нуша. Хъулу кьасиндизес гӀягӀнибикуси. Аллагьни наб сахъес, ахъри гав хатӀер сахъес. Нушала акӀубтира, акӀубталара, акӀубтала заман ва алира. Нушала зурриятти закан шакьули закан ахӀес гӀелгӀявубти, ахӀес гӀелабизубти адамти дакӀу мамахъаби Аллагь. Allahumma amin. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.